Jokso, sangda habnek chapai. Gumtung, gumtung gude si mori, gumtung gude gude chitang gude. Hehu gumtung mana? Ongbung. Taktam asuam na, asuam na i. Takte. Takte si bu. Anyo kutagi. Takte 1 meter go ba. Sok dabro meri ni. Koe, me bana, chadup. Suk ya ke sangda, popura sangda lila. Gabang tulai la. Aring ek hidi kuba mang bana. Ham patak mang padina. Dobrorop man ao so ke hugo hugo apa nanga chadup pa i sangkyo taram. Si pura suk sam kusuk ka jo ya indi mang pa uk juding tu pa. Or pitula or ao uku mamtum de dilak la. Oke, uku ao kidi anyo anyo. Oso chak pak tak da no jugra pak i. Chak dobrorop malak kalam tak da. Ko he mang la i. Si leceng asok sa tani ku. Diri pat. Asok ka bindak tak lai la, tak ka mudah lain pa. Legune, legune salak ma mori. Si lebeng tu lebeng. Lebeng, oh he le huluk tuk ba ye. Si samlak ba, si samlak ma. Iya. Si lebeng ho ha legeri ni, si hau kumlak min pa. Kumlak min ba, si du penik. Lebeng adu pai. Lebik hugulo dukko, lebik dukko hugulo. Lebik ke si ya, si ongkin. Haba un bala ba, dichane ga, haba hok chaneri kuni hapil na ga. So, sukcer duna mugulo. Si, iya. Si ongpi. Si leceng tak ni ko ong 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 la dupa. Ho uye kuna uye le soke ama tapa la pur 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 tojo suk jaga to len kuli. Hono nyebab ang poko i. Ho lagi pi pabu ter pi pabu naya. Kaju ke nam bori ke bintam ni. Ki paling kalam, leyak paling kalam. Padum ke bang jate. Pabung wa wa du de bo tolo areng du pau ga. Hehi arang ya. Kedanya ma. Kyodanya arang i. Hoduri kunyu kono kelai o. Oka. Nga atare di gala una hari kubol, diri kuma panik. Kuma nge nek jakam. Kuma nge nek jakam, pasu jakam. Sere che jakam, ugudi dalo. Ugudi dalo, nyeba da ang da nyotum tumla ma gepelaka. Tabiolo, nyotum tabiolo, nyeba gepelaka. Nyo ha nampia do kuma bolo. Nyora sipu kubol, nye mepa kuma panla. Ham mangdak sejak mangpa mai. Ham mangpa ko nama ho, tel ti nyotum i. Ti nyotum tala hari ngam ka nyotum kala ang ke pemut. Ho, nam te jagam. Ojo ke si kuma mangna, ho nam te jagam kapatukula. O te terbeng o. Jerta kumai. Oh, jarling. Hulu ke angku na bingkat. Angku na bingkat. Te dumpum, dumpum da te lumro ga. Lumra dumpum ta i. Dumpum ke ko da te limpokola. Dumpum tisi be dumpum, dumpum bapa ke ke ko da. Chadi, ol narek so gong, kamcho so gong. Ho, chungu sugung ga te, kamrak misi ga geko ja taluk ke, jerleng kumai. Ho, tolo iku be cha atu du nengor berau pachana la, yokam berau. Ete, ek abur ge kakne ma pama do pa. O kyo abang kyo kam ge ek me papa kena mam atu tu papa ne. Oh, kalau sangpo talo dakat. Be uye choi le, le ki ritak ta ya ya pe. Tup kela re nya ini kunya bulu. Ma, se bimpa la, bimpa dong la alko dima me bene nga ui bale kapa si di. Oke, jer ko bene me o. Sepa bolo oling kalam tak da. Olo yar be ikuna. Olo ge center terne. Ye doya aya kege. Iya sepa ge hokya lu ikuma. Ahi sepa bulu iling kuna. Tulu tulu wara talar ge nu depo num num papku. Oh, yarda bana. Na chukung kalam. Na de na yar mori, na de pabu ge yar ne mori, ho yar ne ulo ke ikuma. Pabula hi sepa bulu iling kuna. Wo, olo ge, locheng ge, ti ge, tago ge sepa, ti sepa, locheng sepa bel iling. Locheng sepa lo ke, olo lo ge penena. Hewa sumulai la. Ango tabu tap tala ber supato gede ni. Oh, he man ui tori man. Ui do kuma. Ono laba nga puching yak rang tala iji puling la puching tala ka angma. Puching la hulo puching. Puching tar. Ido. Pudo rak dong lideri kumana. Nyaba yaba ampuna. Jarpa kuna. Speed, oh. Oka be. Speed ja anak ja angpa i. Meluku gepa ku be ke belai. Premier yo sepa ba. Le ni ko bolo. Ala hari ba na ara grebang bang mada de gepa. Luko gepa jori ho de. Ye ke dri sa la ka gema de ke. Dumpong chihang. Tike je tala ka ke, tike je je la ka gema. Tap tala ngo bu, chimap petek, chimap petek mai. Dumpong chihang ya lang chimap pala hi. He na ui do mari ko every din na. Hoka uri kuna. Hoka area la rak tukla chadong bucho. Sab ungu gula miangsi yuhula miangam na e kai meri ma. Sam se la empu ku. Lebang du. Oh, lebi ke dukjong pa ye. Oh, evi kar de se, iya larak ter. Serche ding chuchak. Serche. Iki joding be ala ka ham ngam chala ku. Ana, ana. Apa minyala olori baptisi. Ajo ni ge baptisi olo. Gerja. Putong, olo atar nama lu mada bana. Olo iri yo. Oka ta kawap nya tu kula kapangam kapanya ge ngam bana ngam na. Uru uram kamnya. Oh, kamaja basi. Ni ala kani ki. Ka abu bul nama alo dopa i, alo putung alo. Kata. Hono ake nyemna aku nari aja ni. Nga nyoi. Ya paik tua. Ho nam ku do mata. Anyam nama da. Mijan nabang poko. Oh, ya pai. Lapkon laka. Kudo kama hoke. Ho nam loke. Ake lok makar chap kena ya. Atar berjiwa. Hoke. Lok makar chala kula. Hoka angchi rikun hiya, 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 jogra kuna. Angchi la kula ho si ngo iri, iri, i narang bulke suk kera nyala iri menang tuleng nya nama chistana. Ngo namo gepe kona ching kuma. Ho gepe kona ching kuma. Aru kan, aru ya purulu yang ho. Purulu gu kunyi, hoke. Hari hari la kula. Kano kano puke, kano kano. Ana ane jaje, kano, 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 kano sigama. Jale puja. Asu malang abang taka asu malang nalak la kula. Asu nalak mana ake jiri tungla. Jiri asu ni, jiri asu. Oh, puching pai, ala puching pai ungnam. Suk. Na putu rak kinya, nyo dang koda chika makar rek kune ya. Nyo do kerne koda ba nyo dang. No ching kuma. Puro patap na indok na maim. Patap duk na maim be do kerne ko. Am ko ching ma. Aya, hede na siding sis to kubala lo. Ho aruk purulugu. Aru, ho, ha nge ingrap ri kunye iya harik ki. Hoke baglai kula ngam ina tala. Hila tala sini kuba i. Rakik dolu. Ena ngam telo Old Palin telo barap na. Li ringka rakik ke beri. Rakik dolu. Nyu Rakik na, hoke. Rakik, Panyi Rakik ke tuktar kiki ke nakik ke ni tanah nakik. Rakik ke dolu? Dolu ke abang buru. Tuk tanah nakik ke? Ma, Panyi tanah abu, abang taing ke. Eke, yang iya ke dan ne. Tapi ke, main yang iya. Panyi ke abu, ke abu. Ke abang megi ke. Main ke abi gula. Itu yaram. Main, oh. Yaram ane na. Abian ke yaram ni do gumala. Am sija Panyi Rakik kidu kune ka, Panyi bu kidu kigam de kune kala. O bingku bu, i dolu bu, i do pakala ka, dimpa kuma, laki, i do pakala dimpa kuma. Ching kuma do sija. He, mu bunyi. Panyi la Rakik la hoke hina tala o menam baglang ko. Te dempung doctor dori. Old Palin telo. Hoka tukunyi abang buru donya ko mana ya? Asta sir bulu, Asta mo bulu. Jaga, ma. Ye ngam ho abang buru ke sama. Dolu la Rakik la ina tala o mama ka bulu. Oh, soba ma om, soba ma ji om. Hena soba ma i. Average badiya. Dejuk, nyi, dejuk bam. Nyi asa ada ul bak mister bula. Hoke telo hospital ang chachi pakoi, hampu koi bula, hampai doctor. Hamla ko la malang siam kun. Hamna mai hogla kaka. Iyo, si. Labi alo kisa tu dari ke, hana lagi. Himi anyo ko si sija ke anying 70 pukudi, 70 years pukudi. Ungne he. Hoke, ho aja ang ming ma. Nura lo, huwe aja ang. Tolona, hospital tolona. Oju. Ang pai, kapjong kami. Kapjong de. Daga bagi. Kamai ya me. Kama namang chikuma da katung petela rara kabra nyala kula. Goda nye me pachang, ngode kabra madamang do. Simap tu nuru ala baka baka tadi. Be, pacha, pacha mata luku nam nyur do ku. Bulu be alma, alma nam busu be. Na basa kajo ke bulu dojar tuku bulu bulu sobri na una na nga bakcha nang na na. Silal si pali. Ugai lagi ko gering na ya. Ong ne. He bela. Beso beso. Siya ngobak he na. Pas pas. Bulu he reng do ku ke bejak la. He reng dok pe ya be. Asing pa boriam. Nongo pariam ma, bala nongo pariam. Bala nongo pa bo ke tam nam sur bin tam mari. Na nongo pario he pasu. Takyo ke ke. Hoglo hogain pasu ne. Pali laila. Kuaja bos ke. Na hap sana hap pa bo. Pichi abgap, pichi abgap teni urikam ayam. Pichi abgap, pichi palong. Palik palik tekla kula siam cai bai. Ceng madari. Si alur pula lo ini ke kera kuru mala. Hore geling pakoi sija. Alo lo nyi ke dohak pala se. Doctor, doctor bolo baulai kula. Doctor hampen ni. Mu bakcha pakoi. Ngo bulu kam si nam si ko bak si ma so nam so. Mu ugu kap bolo gain chingkuna. No gain chingkuna pasunanga. Miya terjagna. Mu atu dong ma, mu be ako bela sang na tang dona. Ngam si terung. Mu gok pai. Na la bolo be. Ako bolo kam orang si iya do mu kuma bena. Yimting to kulai. Oi do lo katam sisi te ke lolo si be. Ngo chingtela. Oi do ham to bo ni to sisi ne ke dok to ma. Uyam ta limu kuma bala kerja yum tek kerek pe to kula o mi gok dong tek. Okay. Ora mi ya ha chik mama mama bol gok da mi ya la tepa te. Jenya jenya tepela. Oi ta hugala mi ya double chale la. Ho ho, tepang ik mai. Ho hogain bakun puching tela bakna ra puching ma. Sam. Ngo yim ting do ya la. Om ya ka doi doi u ka meker ma doi u ka cheng ma le ya. Doi ka sok to. Ka jem ma meker tela. Sok ka jem ma. Wa na mang pa kuma e iji mu iji sarling le la puching pa na ka jia ba. He asal cinema lo rinang ai. Doi ka puka tukla. Al kuna kajo ba doi ka putu ko banye na. Ai si madari onya doi ka putu ko banye. O puku nang uye per pertopi tori dong kuma. O ngo ije sarling lai kula muam putum to kula. Jaturi kuma muam bakla bakta ngo so tek bak le kula bakcha kaya hinter. Aging je. Sak dua dari kuma aging nya pa kanyu kuma. Be takyo ke su chai. Sakcha ke kuma nang sakcha ko yarda ba. Halo labreng li takyo areng li puk jabul. Areng jabul ngo bakling bakling la muam ngo bakta pa kuma bakta pa to lo ko. Bangi da go puji to kula. O mo ja cha kuma. Sija ba kuch kuch mari pona iris to kulu a. Kuchi ma ba adu suna bala bul doya ga nam nam dum. Ako yang bulu koko i. Ako bulu ngori maya. Oka mu suje ga na ga dojer tuku ka de ga rum to kala orang bulu mo pas ko ma. Bulu bulu ko pacha to. Mo sana kar pen. Bulu mi pas ma. O mari ke bulu cherbe ma doya nam dum cherbe ri maya. Tu po tak tak ko ni sen la. Okay okay okay, iya hospital ang kona ra. Hamna. Samnai. Hospital ra angpuk. Oke nam so bak silai kula. Bata jadi do ni. Iya jinya kono goya de medical ra baklo jis kona mai logo hona. Bata jadi do. Bata serji ada di doma. Pal babung. Pal ba. O lo jing ya ter. Tasar kyo chi pal babung he donya. Tasar kyo chi donin. So baklu jikwe paling baklu jikwe ye nya chukre amul ching jikuma. Malang sangnu hulu nam hoke hoglo hoglo ong na gene ho hiyam hiyam na gebong ming sune hokam na albing katna. Sangnu hulu nam uja hulu pa ya chi. Osu us kajo ke kurasang na kuno lo katam nang. Kurasang la lo kul. Ene teja pe kuma uga. Kurasang la lo kul pa. Ene kajo na ngam katam nam eriam. O ene ping ne ring pa ho iya. Ene ping ne ring ko sila. Hel ekam sang ne kam. Beri ko. Sang ne ke 80 years pa ko di sija. Sang ne sang mama bana. Nau ka jo bintan do ulu kusan ne pada orang. Darba ulu joki ku ale. Ngaga ke. Cek abla ki terhulu ko kam. No machana oba. Okay. Ane, ekene ne. Nyugung mane kurana na. Yugung mandap. Kiro manying ga pakuna nyi pakuna aga jaram duit kula. Ale mai ga bang ya tu guitar lai. Ono kertap nang ma ba iya, kertap ma, kertap lo alra mang lai. Nyugung am kora rana nata kudu. Oh, nanam na eh. Oh, nani nada bhalan no chapa eh. Aka paling tegla na. Ho hingcha eh. Oh, ge, hingcha, gecha laila. Aka gibang kalam tegda. Ho tahi lo pa. Putar laila. Tel gitar laila. Pi tahi la lo hudlo. Koding o upne de uga. Huglo upne lam ko koding o uga iri kuna. U daher tu dupa taptela la tabla kola. O u daher ba cha bom bap ma. Wa chuka megu gep tala uga iri de. Gep rinyu uga iri de megu sak ma sak ja de. Ha ichi de. Hak chi sak nalo. Ma huku geluri ugai ri na ambing tike. Sakma, saknyu mari deri ugai ri deri. Henge tahi hul tala megu imani ichi amani. Aya kele amano. Lo ni lo ichi make. Ano no haling laila saknam ung unyi pama. Ne atu hul ba husana huan. Hoka talo na. Eke bangchi ke imio. Telo ke ane abu tada telo pa nongo pachana ni ke dia pachama. Dama to ku char telo eh. Dama to ku char chima le pat aku. Na ane ke na tare ke. Na ke imi ho nga ke siba sabni tura ka karni gala yang ini ho. Acha. Peta puya me. Gak gak ada kala. Lam de so kami giri bochala chagni. Ho aja ho ek. Ho tolo ya ek. Patang pata pokala. Ma maya maya taja patang. Maya taja. Kyo kambe. Oh, na na to na bekerja kar pane kele. Na aham, na mu binga me tena abu kama ma ba istala ho acha acha la goklai lari akar mi gona. Aja, eng matong tolo ya. Na abu. Nato nato achi chari chari kala gokpana kala. Tolo na. Tolo he ya cha bu he no kata kala. Te ayu nyong nyong ke go riga ola la riga pala sekolah. Oh, no kuno ngo panamar dos paisi ja ni asak pagoi. Te ya pi nyi panya bung kacha dama. Jeda jama damari. Na ngo alo kem tulu tela mangpa dama, ima mapa dela. Hoka tesi ilam tesi. Tengki gerbeng telo. Kiti geng dang de ato ato paung pula nyi gorim bang. Hak si cheng bang nena. Gorim nya ya. Aku Cheng ne, cheng ne ring. Nyi talam je kami. Cheng ne hi tu beka bena ya cheng ne. Cheng ma mata cha ma pede cha bu. Sangna hak chi sangna hula e. Hak cheng ne. Ma pede le hi tu bela. Emene paping kwetela. Tulo pasum payam pap telana lamla pap telana. Oh, sangna hakam sekum laila lam pasum payam la yak pala. Oh. Hukai pa ha alum alum ba papala. Mirin chapa. Alum ba papa dene ngo chingmala alja chingmala ka. Gin gitar lai kula. Holu ko bana. Uyo. Ha. Gangle ke hapo. Chapo charpe. Apre ka ha to ko map jibang dukla. Seng ne riping riping yo ye di de ko dong dula. Au tan. Sani selak geding, selak geding kelak kuni, agal ya hinglak kuni. Aya. Kidi uchilo basi kurami. Kidi uchilo ukima be. No di iya harap tatap sutu badi iya achi. Oh, hago, hugo laila no kargap. Sana aji mana ngo. Lamku bahulu ne, habo bahulu ne ya. Gitar ne. Sana chakap nang, habia hulu bade. Oh, habo hulu bade. Gitar laila na. Ham to ha to kula ako ah yang hudak pa iya. Ako ah yang gibeng ni ho. Hogol gibeng. Hoke hinglu lai kula, hogai rum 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 hagi deri ya. Lama kuma, yes. Hogai kai pakui. Choi choi ngam lai si. Tu choi dori ni ke ja pin dori. Choi choi ngam lai kui. Pata da na kuma ye. Ba, lima kacher da ba ma hem ma pe da ba lai. Bobong de lom. Bobong lom. Bobong na e. Holong leking tak tak go pong kali kami. Hello, binam laking, bobong lom, aya. Sana lom kalam ko, sana luku. Arang lepi. Or duku nanga, bujo ini o, sapi sapi ma busu school putung be. Nama pun be, tim dodom gename. Tim namele. Besi imirana yibiung ke. Koyer ke besu school himi nam do. Donya ku. Obolo or piname ke. Nima ka teri kala or he mene uru or pene mene. Hapuri yo ini tikula na ba. Hadu di chaling da da ba. Or pe pamor harchika. Hapon sivil den. Harchika hadu hadu chaling chaling lucham. Luchu berti kala. Harpong ber ongra dilak nang ham harpo agdana. Harpong siva asu. He ongra dilak nang ma. Oh, labang aduma dum dabe iya. Oh, harchiga cholu cha dum dabe di di. Di di chali dana. Or harchik harpo agdai ani. Harchik harpo. Ela le. Na ukta so. Iyo. Ai, kasar. Okay. Ngam kujai kujai ka, adi ngam chigra ma kama bana. Kujai kujai or chap chali kala jebana. Mia ala alba chapik chali or pingko bolo chapik chamli ban ma ongjak toku. Hongo omi gaya taku bu he kai bu si bejikuma hogu bejikuma. Ala na daching kuma bana ungko polo daching kuma bana. Pingko da peching kuma. Or ni cho lego sapata ba dubik bak. Ho landuk lai kula le, nak le ni le nyam te. Choka cha or ni choka chalin duke. Ye. Ho chok cham kala choka chalin duke. Ai sia. Om duke. So suka dupik chapai, so go da hap chaling da i. Suka dulak lai la. Ye. Ham atu pila atu na bermi ado nam do poko bolo. Bel tasang nam bolo de ni. Aku bel giging kala ya. Abolo, sebe mepong na mi ni kiging ni. Sebe mepong tapong pong te. Ham ui kok de kok la do bu he. Babu bolo ui kok la do bu. Engam ka abu ai so pake. Agam ta terlak bu. Oh, na agam ta cher la. Hambe aka ta so ong cho ke mu uya ko ke indal pacho yum ba. Ui ko ke indal kau. Ta so ke akal kujai kujai na melengam me te la. Ho, omi gaya taku sabik sabik mapri kuni. Pachonga atu gila pachonga topi. Muku taja le, lego ku, ku ajengo orang pamalo angker gua. Lego ku pachonga bengo yupak pikulina. Dengan ale birap mabaka, birap sarap kumabaka, bima doya taka, wo iternya. Dupik ma patala iya. Kopik go name. Mue bolo ke yare nam do, bolo ko yare bolo isi debe. Mo dagras. Dakta ka buas. Ora de bidri kuta. Uye bolo ka per chali. Aja. Oh, bima baka, bima baka la, me ora me, me sap di ko chunam, chunam bani. Chakal lai ko, ha ko bani me. Hono sakar ma baka bima daya dekan. Na ale joi samra mingam. Mue to jojeng man ma pusa ko. Pusik. Oh iya, alam na i. Ulam chepo to kula jo sarap mo ko. Hoka bolo orang pusuk. Mahal iya chepo to kula. Alam la chiting telai. Oh. Hab chokling pakoi. Bima baka ora be bima do sina blang trek. Oh, jolai kula me. Oh, or sangkyo ngam aha pe kula ala pusuk chaling pakoi. Ora be arang be kire na doma ba. Oh, kidi bul dulan. Ala ya pusuk kate pakoi. Oh yo. Oh, ila. Ora adu be. Aka di tiki go pak debe. So go, so go. Happy day. Ambolo sampi jam ne tak ku, andere aku mabdu pan. Abhi sidda. Abu ni ka orduna. Oh, nyima ka, oh, he ming la or chin ming. Pibu jaga, ye, ya. Mina na pala la. Pibu jaga. Pibu atu na nama ma, aka nyima hare hala ma be, pima be. Oh. Time pima be go. Oh, time tipa. Oh, lu ke tukwa, ako be tabule be. Oh, ako nam be. Namda dalang mat. Wo hariya ko bole. Abu nyima kam. Mat do, mat do. Abu chik yo pi ho. Wahi mat do. Kerchak. Yo pi chakung bune me. Buse dua pau di tala. Le na. Abu li chani. Nakbu nyimaka. Imam mata abu nyimaka. Oh, oh. Oh, nyima he mi la or pina mina. Abu ni ke lain negri na. Abu ni tichela nagba. Nyima abu. He mana hiye, ke abu time time manglai la nak panaya. Ma, he tukwam. Mapuma bi kalanya. Tukwam nama ma dagri la tunggu ne. Magdu lima ba. Nektem patung dunga la na. Tunggu ne timi nama palanya la. Oh. Oh, ni lenya. Oh, ni ming mai lepa i. Lema nugu, makuma nugu, ropi nugu. Bisi, pukri biso. Tichi. Tamu anam aku nekti nam aku. Aku tamu nekti nam sempo kudu tela anam mana. Pabung ke umbung benyi chad muri. Besi ja melo tela muri. Heb gelang umbung ri nena. Pabung hok, hok. Oh, sempo pogu. Imi ka tenang, sang tang tenang dupi. Ya tukula. Hok bolo nigi. Oh, umbung ba i, holak i. Kamu ni nigi nigi. Abang tapa iji nigi teni. Aku nigi teni pela, aku ni. Ani dem nigi teni nigi. He nang bung, nang riu nak ma bana iya. Nekti, ni 200 rupiya ham de ni di ma bana. Internet. Abang Tapa, satam taru ganam se neglana. Timam ke ringlana. Di menam nam du du pau. Oh, tuke malang ke dagrak la paling ma iya. Parak lo nyi ke ming jiba di. Oh, no anyo pa i. Oh, kudo ma tariok. Oho. बुरा हुआ ही नहीं जुनके। Iya. Oh, ab atu tadani ke negeri negbuam hugma kuma, koingo, ngdeng upu kuma. हम थोड़ा ले जाएगा जाते समय। होने से ले जाएगा, अगर नहीं है तो बाद में ले जाएगा। कब ले जाएगा? अभी तो 4 तारीख को जाएगा बोल रहा है सर। Ang daw niga anyo kisa gula abdi. अगर अभी नहीं है तो बाद में Nigam jola kula. फिर से आएगा तो ना। Tichi gulok na kune, mahi gula. Tichi gulok. Habri bri. Pabri dak be. Ni ni pu musik na sugus kuna. Bisi dang dang tuk dunia dunia pan. Belum ada. Oh. Abang Tajing alching panapi. Alching. Ena, de kastori ko nam de no. ये बच्चा। Okay, okay, okay. Biya do diya na i. To ye sab richak nam de lo na. Liya dori uga didina. Liya doliye. Siri chima chikuna. Sodum ponga imi dimi ate da dok mana. Ham liya do liya do. Garna mana ji ni gar gar la du ti liya do liya na. Liya do liya dumbi malinda madan. Heo ga ichi dana. Anyang nyang takte. Ichi ga ichi dan reng tu. Ichi. Ichi no nyang ring am. Oh, atar doma. Damder derla. Malaria. Malaria lia lo da ni nyi galo si denne. Oh, nyi anyo ba sima do i. Anyo ba saktung si do. Liya doliye. Ke, tab nyi do, kam. Nyi do nyi uso dori ho. Tamchi ni do. Tab je do nyu uso dori o himi e ching na me. Tamchi. Do ke me la na nya nya hang kala yab la ya. Yab la ya. Ab na bala ab gar pa na kala. Hob de doli ukana ye. Ke lu me la. Oh, dumpo ada mangdar ma jikuma e. Ke lu me la ke do liu me la. O. He ya malar pala. Ya. Ongo pure do pe. Ai. Dima ate da do kumau na. Dumbing baling da ririm ha. Pura. Oh, bolu ko bolu ka ko tebri kumai. Oh, ebenai takdong lo takdong ebenai. Takdong bing chai. Jarling. Kokung so i. Dubai da neriam. Oh, Dubai chikma hula haring hula haring. Oh, chama tari. No anyo badi alo. Telo dori ho. Okbe Taming ke marang bolo. Mal bala amte. Oh, Taming bolo i. Bo asim la Taming, Raga Taming bolo. Kege. Olo na, chain ta ju olo. Ni ni rab ke ni ne na, mami na. Ongo bolo, ka mal baka ma, angka ma, ai angka ma, ang pakumari. Mula na ala potak kara kala. Hiya chi. Mangming hina. Mangming. Kyoda mangming na. Oh, oh, kyoda mangming ah. Ole bagang ole mina mina. Abalo. Ali sapane de lepu kuno su ichi la ko su ichi. Mala baga so group ka kudin kudin ka. Ab baga dalil. Hindi ho. Taka bere alu aka, 10 taka ma. 10 taka ra. 1 taka naragu alu nara bagri bala. Alu niting tum ni gini. Jiro gini sisiya bulu. Taka berking ai alu naragu. Bor sab bor. Pegam haba gol amba ni ma. Aching, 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 aching. Hal bin de tamin tum bulu. Tasar manga sodar. Tasar manga sodar. Tasar manga sodari pa i. Oh. Nam akya pe ya chi. Manga. Manga akya kuma gua. Ngul anyo. Manga akya tala baba ge. Ani ni jagar na. Jagar la tasar manga le saktam ne bidi. Bintan de ne beso manga ne. Iri ke te gupo bolo abrik ke. Tangkyo dorio. Oh, tangkyo bolo. Mula me apkar le ya. Abri ne kale jotan de ne. Ma, kajo mak. Na, oke. Aki-aki. Mal bakjo hoga inji de, 1 taka kap jila e. Mal bakjo. Alo nyem 1 taka jila. Achi, achi. Achi, achi. Alo me. 1 taka 12 anna ge, 12 anna. Ma, ma de. Alo am 12 anna i. 12 anna 8 anna ho 1 taka haba badila. 12 anna 8 anna 1 taka. 12 anna mane. 25 paisa. 1 adli. Adli, adli. 1 taka pura, pachi guna 8 anna, pachi guna 8 anna. Ane ko katla. Hoka mara pachi, 8 anna adang adli pa. 1 taka. Okay, cha, oh, 4 anna ha bolo. 25 paisa. 12 anna. Oh, 4 anna. 4 anna he, 8 anna ka ada i. Oh, 4 anna. 8 anna. 1 taka gola 4 anna he. Ham 12 anna. 1 taka 12 anna. 1 taka 12 anna. 1 taka 12 anna. 1 taka gola 4 anna he 12 anna. 1 taka aba 4 anna hachi bolo 2 taka datan. Ham 12 anna. 4 anna go hachi bolo he 2 taka na. Oh, hello. 1 taka gola 8 anna gola. 12 anna. 1 taka gola 12 anna. Ho 4 anna go hata bolo 2 taka de. He, hakam bakjong ai, he mal bakjong ai. Alo abdene. Alo bakjong. 12 anna jipa i, alo am i. Alo am 12 anna. Acha, acha. Hena ge ke. Mo akya agam bagoin la, double bagoin la. Bolu pari pacha tacheng na. Na abu ge. Ke dogi ne balo tacheng. Oh, balo tacheng. Balo tacheng. Nga bang na bang ni ma de da. Oh. Mu akya yas to kore. Ma tacheng ne baga te ku. Nyang ku. Oh. Hono anyo ikpa i. Oh, anyo ikpa. Abrera ba ko, aka, bulu ko poke, bari ko poni. Oh. Ongam ni malaga no ama akya nga kai bak mak no de atar pan la la. Male nga di kum ne. Bala male poni. Bala paling babu kem. O bulu ka na poni babu.